तो बोलो गजानंद गणेश जी महाराज की जय। तो प्यारा दोस्त ना, नया सीजन की शुरुआत हुई गई है। हमारा लाखन जी चौधरी साहब ग्राम पुवाड़ला हप्पा से पधारिया और लाडली बिटिया की शादी का लिए कन्यादान को सामान श्री गणेश प्लाजा पर से बुक कराई दियो। तो आप भी आओ और अपना घर परिवार, अपनी गुड़िया की, लाडली गुड़िया की शादी का लिए श्री गणेश प्लाजा पर से आकर्षक पैकेज बुक कराओ। अब गुरु जी आप यहाँ आए क्या? बहुत बढ़िया, एक नंबर आइटम है सब, और बहुत ब्रांडेड चीज है। हाँ जी, जी। और जेके भी लगे तो यहाँ की जगह आई के देखो और ले जाओ। जी बिल्कुल, क्या बात है। हाँ पवार साहब। बिना देखे आँख बंद करके घर से आप बुक कर सकता हो आइटम। वाह। बहुत शानदार है। जो चीज बोलोगा वही चीज मिलेगी। बहुत बढ़िया। चलिए, बहुत धन्यवाद आपके।